Buăl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng 'moi kiơ̆ kơ hla bơar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Buăl hăm đei lui ngeh hrei 'nâu Kră Yang oei pơm tơdrong mơsêh mơyang hlĭch chrơp ưh? Kư̆m đei tơdrong mơsêh mơyang hlĭch chrơp ưh kơ wă pơang dah pơgong 'lơ̆ng thoi kơ lu bơ̆n tơchĕng ngeh. Mơsêh mơyang hlĭch chrơp đei tôm tơdrong 'bôh nhen kơ thoi hmă đĕch. Minh tơnăng 'măng 'mŏk đei pơih, nơ̆r krao khan thĕng hrĕh đei tơl tơwih, dah 'bĕnh kơ hiôk hian lăm jơhngơ̆m oei pơchah pơchek. Mă tơpă, rim năr lu bơ̆n arih noh đei tơ'bôh kơ tơdrong mơsêh hlĭch chrơp đơ̆ng Kră Yang. Yua kơ tơdrong mơnat ăn đĕch đơ̆ng 'long pơglang oei tuh ăn kơ rim chăl arih lu bơ̆n. Lei lu bơ̆n hăm lui ngeh păng mơn 'bôh tơdrong noh dah ưh? Năr 'nâu, năr mă 23 khei 8, sơnăm 2025, tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Marissa Nordlum, kơ̆l 'bai 'Long pơglang ling lang jơ̆ nơ̆r tơl ăn. Đei lah sơ̆ kơdih buăl đei hlôi mơn kơ tơdrong mơsêh mơyang hlĭch chrơp mă Kră Yang pơm, mă ưh kơ mơn băt? Inh đêl đei thoi noh bơih. Kư̆m đei dôm kơ mơsêh mơyang hlĭch chrơp đei nhen thoi hmă đĕch, truh tơ ưh kơ mơn 'bôh tơdrong hlĭch chrơp 'bơ̆t anăp lu bơ̆n. Rim năr, đei lơ tơdrong mơsêh mơyang hlĭch chrơp iĕ đĕch oei bơ̆ jang jŭm dăr kơ lu bơ̆n. Kư̆m đei mơsêh mơyang hlĭch chrơp hơiă tơpă pơm kơ lu bơ̆n pă đei hiơt. Minh wơ̆t inh đei 'bôh minh 'nu tơdăm đei pơklaih lăm jơ akŭm. Hơdrol kơ noh, yua kơ jĭ 'bơ̆t kul tăng, sư ưh kơ gơh nơnăm dôm khei bơih. Na năr noh, mă sư gơh iung dơ̆ng kơkuh kơ Kră Yang pơyơ̆r nơ̆r hơri ư-ang. Dah minh 'nu bơngai drŏ kăn kră mơlôh đei jĭ pơtôch đuh lăm akâu jĭ trăp dêh bơih, ngeh kơ pă hơmĕng kơ kiơ bơih. Khul lu nhôn hơdai krao khan ăn kơ mŏ noh pă đei pơdơh đunh kơ jơ năr. Na minh năr 'nei, lu nhôn kơtơ̆ng đei ră roi khan mŏ noh đei pơklaih praih 'lơ̆ng hăm anăn 'Bok dŏng pơklaih Yang Yêsu. Kơplah dôm kơ mơsêh mơyang hlĭch chrơp đei pơm ăn, dôm kơ bơngai jŭm dăr 'nă hăl hiôk chơt tŭk tơiung tơdrong mơsêh hlĭch chrơp đơ̆ng 'Bok dŏng pơklaih Yang Yêsu. Jơhngơ̆m lu nhôn 'bôh chrêu tơpă kơplah băt kơ 'Bok Kei-Dei oei bơ̆ jang. Mă lei, tơdah buăl oei tŏk bŏk chhŭr nuih, tam mă 'bôh tơdrong mơsêh mơyang hlĭch chrơp ayơ đei pơm na gô thoi yơ? Tơdah buăl oei chang gô tơdrong wă kơ đei tơplih, đei tơdrong hlĭch đơ̆ng kơpal plĕnh, rŏ lăng buăl kăl kơ đei hơmĕng wă kơ lui ngeh kơ 'Bok Kei-Dei oei bơ̆ jang. Sư oei pơklaih. Inh hlôh băt kơ tơdrong noh, yua kơ inh đêl đei tơdrong arih thoi noh. Na năr 'nâu, inh wă pơma thoi âu: Inh hlôh kơ buăl. Nơ̆r Kră Yang lăm Markôs chăl 7 đei chih roi hơmon Yang Yêsu pơklaih bơngai kơmlo klĭk. Nơ̆r hơmon 'nâu tơm kơ tơdrong pơlung kơ lu bơ̆n hrei 'nâu. Sơ̆p hla bơar ưh kơ đei chih 'moi đơ̆ng rim kơ tơdrong arih dah tơdrong jĭ bơngai drŏ nglo noh. Mă lei lăm Markôs chăl 7 trong 34 păng 35, nơ̆r Kră Yang đei chih: Klaih kơ noh, Yêsu ngoi tơ plĕnh, na tơhuih hăm khan kơ bơngai ei păng nơ̆r Juđê: Êpatha, wă khan, đon ih hơbăng bơih. Kơtă ei đon sư hơbăng hloi, păng hơpiăt sư kư̆m rơmuăn mơ̆n na sư gơh pơma klŏ. Yang Yêsu tơlĕch bơngai noh đơ̆ng bơngai tơpôl lơ, weh ataih đơ̆ng lơ bơngai pơma ră roi hrơ̆ng hreng. Tơ anih hrĕp hrĕh noh, Kră Yang dan ti tơ bơngai noh păng pơma khan: Athei pơih. Lăm minh 'măng hơtŭt, minh kơ hơjuh kial đơ̆ng Kră Yang, đon bơngai noh kơtơ̆ng hloi, hơpiăt rơmuăn, păng pơma thoi kơ bơngai 'lơ̆ng hmă hloi, 'bôh hlĭch chrơp tơpă. Lu bơ̆n ngăl kơ 'bônh khan dôm kơ hơmon lăm Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei noh jơ̆ tơdrong ưh kơ đei hrei 'nâu. Tă đơ̆ng sơ̆ ataih tŏ bơih, ưh kơ đei lăm chăl arih inh. Mă lei tơdrong tơpă tơplơ̆ kơ tơdrong noh, yua kơ đơ̆ng 'long pơglang, yua kơ đơ̆ng tơdrong pơm keh bơih, đơ̆ng tơdrong lôch Ƀok dŏng pơklaih Yang Yêsu. Lu bơ̆n hrei 'nâu đei mơn kơ tơdrong mơsêh mơyang hlĭch chrơp đơ̆ng Kră Yang lăm tơdrong arih rim năr. Buăl hăm 'maih mơ̆ng nơ̆r pơma tơpă ưh? Inh kư̆m đei jet kơdih: Kră Yang hăm oei pơklaih ưh? Mă tơpă, inh oei krao khan, oei chang gô tơdrong mơsêh mơyang hlĭch chrơp Kră Yang bơ̆ jang lăm chăl arih inh. Na lăm kơplah oei chang gô, inh lui ngeh Kră Yang oei bơ̆ jang, Kră Yang oei pơklaih. Inh ƀlŏk kơ đêl Kră Yang pơklaih inh đơ̆ng ki sơ̆, păng inh pơma khan gô đei pơklaih thoi noh tơ anăp. Mă khan mơsêh mơyang hlĭch chrơp đei lăm chăl arih 'nâu, dah lăm chăl arih khŏm khŏm ning mônh, inh oei ư-ang kơ Kră Yang, noh jơ̆ tơm kơ tơdrong 'nâu. Nơ̆r Ƀok Kei-Dei lăm Jêrêmi chăl 30 trong 17 đei chih: Kră Yang khan: Mă khan đe jô̆ iĕm thoi Siôn, đe pă wă lăng, ưh pă đei bu hiơ̆k, mă lei inh gô pơklaih rơka iĕm, inh gô hơmet pơklaih rơka jĭ iĕm. Buăl hăm mơn đei gleh lap ưh? Rŏ lăng kơdih akâu buăl dah buăl juăt oei jĭ jăn, bơlŏ tŏ akâu, buăl oei kăl kơ Yang Yêsu bơ̆ jang. Athei ƀlŏk kơ dôm nơ̆r pơma mơsêh mơyang pơklaih jĭ jăn đơ̆ng Sư. Dôm kơ nơ̆r đêl buăl kơtơ̆ng dah ƀôh, mă khan gah akâu jăn, lăm jơhngơ̆m dah bơhngol, Ƀok dŏng pơklaih Yang Yêsu gô bơ̆ jang ăn kơ buăl. 'Long pơglang noh jơ̆ tơl tơwih khŏm khŏm. Pham Kră Yang Yêsu oei mơsêh ling lang. Tơ 'long pơglang, tôm tơdrong yoch buăl gô chŭt đĭ, dôm kơ tơdrong phak gô rơngei, păng tơdrong dŏng pơklaih gô truh. Noh jơ̆ tơmam apah tih hloh, ưh kơ đei kiơ gơh pơtŏ pơting. Ưh kơ thoi noh đĕch, tơdrong mơsêh pran kơtang 'long pơglang oei hơdai lu bơ̆n rim năr, wă ăn kơ lu bơ̆n jơhngơ̆m pran, tơgŭm lu bơ̆n arih ăn kơ Kră Yang. Lei na 'nĕ kơ tơhiong lê̆ chang hơmĕng, athei ôr krao anăn Kră Yang, athei lui gơnang kơ anăn Kră Yang, athei dan đon lui ƀơ̆t anih dŏng pơklaih đơ̆ng Kră Yang. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Ƀok dŏng pơklaih Yang Yêsu mă 'mêm, bơnê kơ Ih yua kơ đơ̆ng 'long pơglang, tơdrong 'mêm pŭ iŏk tơdrong lôch păng mơsêh mơyang dŏng pơklaih đơ̆ng Ih đei tơƀôh tôm tơdrong ăn kơ chăl arih kon. Đei năr kon gleh lap, chang gô minh tơdrong mơsêh mơyang hlĭch chrơp tam mă đei nơ̆r tơl tơwih. Na năr 'nâu, kon rơih iŏk lui ngeh Ih oei bơ̆ jang, kon lui ngeh kơ mơsêh pran kơtang đơ̆ng 'long pơglang. Kon lui ngeh kơ pham Ih oei ƀĕnh kơ mơsêh wă dŏng pơklaih, pơklaih jĭ jăn păng tơplih chăl arih kon jing 'nao. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, Kră Yang oei bơ̆ jang hăm tơdrong mơsêh mơyang lăm chăl arih rim 'nu lu bơ̆n, mă khan buăl hăm inh lăng ưh kơ ƀôh hăm măt. 'Long pơglang Kră Yang ling lang kơ nơ̆r tơl ăn kơ dôm tơdrong truh tơ lăm chăl arih lu bơ̆n. Hơpơi kơ năr 'nâu gô pơih măt lu bơ̆n, pơih jơhngơ̆m lăng ƀôh dôm kơ mơsêh mơyang hlĭch chrơp oei bơ̆ jang jŭm dăr kơ lu bơ̆n. Tơdah buăl oei chang gô mơsêh mơyang hlĭch chrơp ăn kơ chăl arih kơdih, athei 'nĕ kơ bơ̆l hăl. Kră Yang oei bơ̆ jang. Mơsêh mơyang hlĭch chrơp jah truh dah oei hiơ̆, athei kư̆ kơ ư-ang kơ Kră Yang. Yua kơ 'long pơglang Kră Yang, tơdrong pơklaih Kră Yang ăn noh jơ̆ tơdrong mơsêh mơyang hlĭch chrơp tih hloh lăm chăl arih lu bơ̆n. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng, đei pŭn hiôk păng gô tơƀơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnot kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hơla ƀai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl. Tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơƀưh hăm buăl.